Nidjodjo te, tan ki nicta mitcetiriwa onitcanica. 15 ki matisiwok te, iri kita tacirwa te kotak kaie aka kitci matisiritci. Osam te ka ki kiskinohamakowitc kaie ama kiskinohamakonan kaie kekociciriw kitci totamak. Mocak niki kisisipatanan mikiwam kitci mirwacik, ka icikak. Kirika sa e ici pakwe manini kitci pakwenikonan. Wir ni te ki ici pakonew nidjodjo. Niki sakonamawanan. Osam te onotc te niki kackitan te aitinikeian ka ki te aitiniketc. E ici mikawian te e apicician, mocak niki papamatcirikonan nidjodjo notcimik. Mocak nin te niki nta ka tcaka kotakak niki matcirakiniwon okoponen ko. Nin tca te, nicta ko te ni mireriten e ki wapataman te. Kaskina kekocic ki kiskinohamakoian. Mitowi te wapoc akotawak, kirika sa ama amiskw te. Nitata ni wir takoniriw e nicawatc anta, eckets te amiskwa. Niki wapaten maskisiniriw kaie e ocitatc. Kaskina tipirak te niki kiskinohamakw. Masan te nin kitci ocitaian. Orasan nicta ni kicteriten kaie nin notcimik. Niki witamakonan nidjodjo kitci kicteritamak notcimik te e icikik, kirika sa aka kitci kicickotak, kitci mictikwa, kitci manatcihak kitci mictikwa. Nictam tca te ka ki petaman te, tcikwana aka kitci ama kwihak mictikw. Kokominan Kopramen, enkwan mocak e ki itetc: Aka pamerimakok mictikok. Kicickotakine, ki ka pitcikw kaie te. Tan ekwe totaniwok nihe. Kwehok ni kicteriten anon nihe. Kaie nin te nicta kiskinohamakonan ama nidjodjo kitci kicteritamak te notcimik. Ocakatcan te niki icirikw, kirika tca te nicim Fernand. Ki icirew te mosa kir e apiciciak te. Tipirak tca ama. Nictam te ka totakik ama. Kekocic te ka otapinikateki te atoekok, niki pistani nero kitci nanakatcitak kitci stamitcak. Ka iripanik ko te tcipawa, e otapinason ko te atoekok ka iripanik ko. Nanto ka te sa ko te nin, nac ko e maskokipan, kocta tcironiapan ko ama. Mi te sa ko e totamapan. Mocak tca te niki te kotan eckwa nehe ki te toten. Nidjodjo aka ki nictam mitcetiriwa onitcanica, kaie wir tca niki kiskinohamakonan ama. Niki kackikwasonan kaie ninan. Mari ki marcama. Kitci te tipiskak kan tca ni kiskinohamason kaie nin. Nama aka ni ta kiskinohamason, pekomikw te ka ici tiok. Niki kiskinohamason nete. Niki sa maman tic te onitani nihe. Aric onotc, aric te ni wapatarawok kaie nin nitanisak nehiro kitci kicterimisotcik, kitci ama, kitci minte sotcik kina. Tan ko te ama, ariman nin te kitci ki te nehiromoian. Tan kotc tca te kitci nehiromoian. Enkweriw tca kirika nidjodjo ki kiskinohamawitc nehiro kitci nehiromoak. Irini kotciskon tata, niki totokw tarotc, ni kotciskon te kaie nin nahitapan. Ekotc te kaie nin onotc te e ispirian, awacak e petawakik e arimwetcik. Aka te ki wertan te e aitetcik kekociriw. Niski, nitotemak ni ko te nehe niki. Enkwan tca nihe ka kictwek ko e iteritaman arimwewin, kit arimwewinino te. Nicta ka nihe ni kicteriten. Ki nte kotan, ki nte kopanipe kicerino. Kekocic arimwak, kit arimwewinino. Kekocic nta takon. Ki nakatenano ta kekocic. Kecpin sa arimwekwe nihe kit arimwewinino, cici ka arimwekwe, ki ka miskenano kekocic nete. Enko tan tci te, taci ki meke awacak kaie nin kitci ama nehiromotcik.